Iben Doyeda goran. Ta puron goran homme. Abar tuler. Tar no gorana yo. No puro sal hoite goda sara hoye bana thaile samotte yeni bagi elode ayo. Te side-tan sigon guri tulede, ei goran tulleyo hoyonge ekka dangor guri hitte no tulo ettare. Hintu mama edo hintu 11 dote no ailun di. Mama. Doyeda je mane mara pocche gelle porsu ayo. Benne diborot payanat jene nahi hengeri bo hoi hocche. Payanat jene. Ijebe do iyegan nijecchan iye guri no aredi ai. Tar do ene iye honi jecche. Oi do honi te. Jecche ga. Ei sittun durinei ekkore mudor atteng hiji hiji guri thana. Payana oran hudu hudu? Ado bej duron noi. Bej duron noi. Binne bhat habeyong do, bhat habeyo ba, daru habeyong, daru habeyo ba, nije yong, iye mui jiyong adomotte. Hoide sombare de jebong Lunglei hoide. Ecche de rui ba. O, Lunglei-o jebar elo? Doctor-o idu? Doctor-o idu. Hoide huri huri jat tenga thoga go jai, mui guro no ebong hoide. Ekkan hame jebong hoide. Attun jiddu tenga boje magibong. Ei jiyonge mui, jeinei je adamot no lungong goi. Te phone gotton ittun. Pogune phone gotton, "Ma, baba bej oye, ai, ai, ei lunge sittun, tumi, ene jange ma, do no bangi, hissu no bangi." Bana ujunye sola keret, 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 keret. Doctor ani lekko, doctor ani ona ini jon tinno lekki mari, tinno mari dinei. Ekkena hole jijen hom oye. Erai iyen nejediyo hom oye de ade, gorot rane. Jak tujong lo obola jene. Ekkore mudo bor amone jidukkuri nijit pela sinukkuri nijit pele pele jiye de. Doge doge pelle de. Doge doge pelle de. Te dagile man hum guri somot de. Te mo pore onge ba dagi jade, ba ba gune te, te yo dagile somot de. Jogon bej re dop do. Re rod nahi bej speed dine mone goronge bej iyeni jaga raji. E, iye oye de. Gari dai, ha? Gari. Taniyo harap do aro. Ebo taniyo harap. Te do ikkunu po lakke hoibe de, iye total morot po ai. Po serbo ni. Po serbo. Mile ekko ai. Mile ekko. Jai hok, po serbo mile ekko, teyo hi nang hoide tar nije nije jebe rage jeye homme ai. Ajo po sabagun iye dole guri sedon seretta guribe sebe. Te no thai biline hi ai noi. Besat diri noi, Bolal seneyo call gocche, te Demulo dayo call gocche. Hoide ei hoborani ekka hoi dicchoi. Bolal sene hoide, teyo ekko Kolkata. Osugot agegoi noi, ta sokkotte jeyede. Hoide bujire hoide hodan hoidicchoi bej di no parongor, 1000 tenga hoide Motorobottun. Ei sahajjo sombol gorongor. Sigun bek pobo account-ot de or, pobo bekkun iye tomare amone ije pan goda dibo gi ai de. Ei sante ikkunu ami ese je mattor jedukkun agey sen do ekkan je uddog loye. Bekkuno do moron sil amar. Teyo noi, teyo noi, ekdin jo bekkun se pode ja puribo. Sante mono duk guri no thebatte bekkune hoyonne ai. Mane odik kator guri no thana. Ejanne bipod apodot pole jittur pare. Aro hi nang hoide monan sokto gorana. Ei je janye bibot, se bibottanottun hingiri mane, honna olo bara se bibottan hingiri honde nei honde. Aro iye gorana. Te je bhikkhu songho ebak bhante thante eleyo mane jahate bobissodenan endokke durgotona, ba endokke somoyan ba endokke obostan lak no pebatte sanye bor magana sanye kamona gorana ai. Te Buddhottun sob somoi se chetona gorana gurinei Bolal seneyo hoye. Taro ekdom ebo gurinei hoye ai noi. Hintu ei no pare. Senne obostat ai de. Te jo piribogoi, piribogoi de olode dhormoano ebladi pire nahi. Te dhormoanot do jo jit mone gorong aro onno nanakkan adamor mattor jo thei paron noi, thebak tarayo ebak. Te ami do haje ade haje mattor. Ami do ebongo ebong durinei. Hi hobar age ai tui ei poldi na ba mattoruno udi je hi hobar age na ekka guri hoi de. Ecche Doyeda sombonde ok je kono ai. Te morot dai. Te ekku do tui hobor paj je mattoruni hono goboi no aro. Ami hono tenga poje no pebong kunu. Henguri hongotte ho sabare henguri mui hi gurim. Indi lun loi age. Se tenga bo jenge guri suji. Nije oda mane bono muje nangan ne hotte bono. Bes. Bono ile se age, je. E bojo ko bedanun te habo. Kum iye ribotan no dok mucche. Gurinei. Ade mattorun no de odo yo hoda abe ode de mujo hoda on hodi age. Otun do de je baje debotan do ekka toga puribo do. Enguri baji guri. Ei te moro ye se hoda holo dia. Jumma. De obo. Jummonan doromoro uri raibe de. Nanagan hoi paribe tar somajje age je mattor hoite government mattor. Igun olode tarar SSA mattorun. Tarar somajje ibe, songe somajje. Bek hai hure un, tubo lakke ai. Jai ye, toma gorbo un uriba nai. Doi dalor sadalle, ekdom last dorson dokken gurinei gorbo gun hoite tar itto hudummo. Bondhu bandhob bek photo tudibar sadon, photo tuttonni. Te ikkunu igun olode tar family member somme ai. Igun ta gorbogun. Te ikko dagoni eno hullon tara. Igun olakke tara gorbogun. Te sindi, be iye goro, live goro. Ekkanot to iye gori, hebo to. Gorbogun bekkun. Tara ek loge photo tutton. Tui boj, ekka. Ta gorbo goroni hoite bekkun. Pudobo agon, nadin agon, pudin agon. Talloi side dega obatte jar ecche. Hakkon poredi tare sosanot nejenei dau gora obo. Sosan holat nejaor ama doi dare. Ibe olode tar puron goran, te jen nahi iyen no tuler. Salan dakke tolagan baneye loge tokta dinei tulle ene ole. Te dakkani bage, iye, bersaga bage elo. Mane orong taye lesametto marilunni aro bejerabor aja no puroi. Te ikkunu tare salami dilek. Goran salami dena dokken oi de ai. Ibe tar iyegan nejadon, tar solongan. Tar solongan nejadon. Onek duro dur sittun manuj tubo oyon ni ecche. Malsuri, Debasora, Bandesora, Binimasor, hoite aro nanan jagattun tubo oyon ni. Ekkunu rubo uro tulo gelo. Rubo uro tar solongan tuli de gelo. Rubo uro tuli dena poredi darbo jukkol gotton. Agun baje diber. Darbo jai jukkol gotton. Ibe je munno nahi degir, iyen Old Balukkesurittun ekdom view point dokken, biret ekko hi nang hoide mon age. Ibe olode sei bor munno. Ekdom el gurinei hi nang hoide Balukkesuri adaman dakkegi sei munnoi. Uguredi sele meg. Biret mun, ei munno direct inni mun do Kuankai doge jeye mone gorong. Sai sen doge pocchegoi ei munno. Te ekko darbo doradon bekkune. Ibe ama Binimasor vice president Babu Chandra Bikash Chakma. Accha, amar je Robi Ranjan Doyeda, te onek bojor dhurinei somajot, dejot je mane tar jibonan sacrifice gocche, matro jibon hade gelo. Ei je matro jibon hade janar onek somajot contribution roi jeyegoi. Te ei je mane tar untimely mori janai ba ei je tar jiboniyo je kono ja hiju hor pai ta poidene ba ei je iye se uddoge hiju hobatte tore mane request gorongotte ai. Actually, te do SSA bo jokke guri honna logor ama Bharodot, Indiat. 2020, 2003. 2003 jokke SSA jokke jormo oye. Sokkettun duri te idu amar Old Balukkesuri Primary School-anot duty guri ejer. Dedicatedly hom de ai. Senior jiddur pare somajotte contribution di ejer. Jabotiyo gurogunore sikke dikke di ejer. Te hintu durbhagyo bojoto te hintu ki idu jemen internet problem, network problem-o harone tara association-ot, SSA association-ot sanye fees honna logora actively sanye guri di no pare. Di no pare. Me senotte tar ikku prai membership-o do nei de dokke. Nei de dokke. Tobuyo mui mone gorong jodio membership no theleyo tar association-e jiddur pare tare ecche sombol guribette chesta guri palle ekka dol oi. Jehetu idu ami jehetu hobor pei ibe remote area ami. Idu network-or problem, hono internet larsar guri no pari, se harone te oito membership fees-un di no pare timely. Se harone senotte mui SSA association, orthat ole Mizoram SSA teacher association ba Mizoram Chakma SSA teacher association. Association-o sidu sen ekka iye hojoli guribar sang. Tara jiddur pare ekka sahajjo sombol dibatte, jodio to Thik age. Bylaw onusare hintu te membership-ot active no tana mane orthat ole live member do nei gurinei sunnong. Tobuyo te ole je hodani hongor je onusare mui mone gorong se babotte tar hodokkani somossette problem-otte te sanye guri live member ijebe thei no pare. Thik age, ta hodan thik age. Te accha, iye, ejane, iye, somoyot, je osomoye mane ekko manuj arana, eto gunor manuj. Tar poribarotte hiju ekka message dibe nahi mane? Tar poribarore do hobar moto nei, bari guri condolence mui iye dong tarare, tarar proti abilej sei dong, te senotte ikkunu jiddur pare senotte mui bar bar same somajo idiyo mui siyen hobar sang. Ikko tare amar somajo, Changma somajo onusare di ekka dhormo hormo guri de pore. Ikkunu senotte je jiddur pare tare sahajjo sombol dibette, jehetu ta poribar ikko bekar. Jehetu te hono regular teacher noi ijebe, tar hono sorkarottun sanye pension, ba jeyeno ekko lump sum amount pebatte mui bare aja no gorong. Te otte ekko ole amar somajo sidu de adammiun do agon na. Adamor je tur tar obodan, contribution, seni do ageyo age senotte ama Changma jattot, somajot je di ekka tar bo obodan roi jeyegoi edo bojor dhuri nei, 2003-ottun dhuri continuously guri jar. Senotte bekkuno idu mui appeal gurim jare di ekka je jiddur pare financially 1 tenga parok, 2 tenga parok, je amar ekko jeman ekko ekkan particular ekko account number de oye, se sibet je jiddur pare mone hole GPay, Google Pay, PhonePe iye maddhome hole tara sahajjo sombol guribatte ama bek Changma jatto sidu mui hojoli ragem iyen. Amar dangu Robi Ranjan da, Doye da, tar loi sej dega ar ecche tumara no hebong ar. Tar solongan puri jar loi. 1 tarik batte anga, 2 tarik siyong. Budbare siyong. Je gele hoje pani loi suddo gotton na. Changma dottor ai. Jehetu mole ole osiji sibe. Sibere ekdom hena hoide durot jittur pare farak gora jai do. Jate sibe mocche jon ama somajottun jeyegoi. Ba, agunan do joda boda bolli. Ekdom thik age. Darbani de oye seni. Do lage do. Ai darbani. Ado idu song tobu degi o. Ye hom gaj hatte ne seni. Hom gaj, hom gaj. Ba, thik se agunan bolli o. Pokta mane jaro tel do. Tel noi, pani di. Eh? Telo thebo, petto sigon, magana sigon no. Sittum oye ni. Hono bol phule ora phulibo ni petto. Pum guri padi jabo ni hono. Oi, ebo lade ekko bedagi degong. Ah, do eda hop, hup habe goye more bedagi. Ebo lade ekko bedagi degong, oye bedagi agon. Agedi nidi do bedagi, ikko honna habebak oi ar. Habe no thebak ar more bedagi. Agedi habe dok oye hub. Gelo boi. Ah, talloi sangadik sangpottong. Inni jadong ai blasting o ek dibar Matte oi talloi. Te idu ele hoto huro habi didu. Hintu moi do ele muiyo habi dong. Alulo dululo guri heye, ei se sujukko no hebo, no hemar. Somajje moddhe teyo ekjon somajje homme, jodio ba boyose mottun bej oleyo ai noi. Hintu ekdom lulung, bekkun guro ho, buro ho, bekkunoi somajje. Te ibe olode tar iye 53 ne 56 bojor, hintu ni iye ije bile 56 bojor oye te ikkunu. Te regularot jodio ba no somile yo ai noi. Regularot sommo mane hoyek bojore pension gelun noi di ai. Pension pelun ikku pension tension do hissu nei amar SSA unore jai ok ai, jodio ba no teleyo. Bek SSA mastorune jittur pare sahajjo sombol dibette ready oyon do de. Ha, jai hok, sej dega ecche, amar Doye da loi. Ar dega no hebong, ar hono jone dega no hebong, sadileyo dega no hebong, agunan boli jegoi. Biret oye. Ecchettun duri thum olode ai te.